तो जय हिंद, जय छत्तीसगढ़ दोस्तों, आप मन के स्वागत है मोर नया व्लॉग मा। अउ आप सब ला गुड मॉर्निंग। अभी सुबह उठ के ब्रश व्रश करके मस्त नाश्ता वास्ता करत हन हमन। नाश्ता करके मोला वीडियो बनाए बर जाना है मस्त वाला, तो दिखाहाँ, अभी पहली नाश्ता कर लेथन। तो नाश्ता में आज हे रोटी, तीन चार ठो खाता हूँ मैं, तो ज्यादा रख दे हे, तीन चार पाँच ठन रख दे हे, हाँ, साढ़े चार समझ लो। और ओकर साथ है झोझो, झोझो के साथ खाए में ज्यादा मजा आ जाथे। तो नाश्ता करथन, ओकर बाद चलथन। तो होगे मोर नाश्ता, अब जाना है, मोला वीडियो बनाए बर जाना है। कैसे गा? वहाँ दे देखो, मोर जूता मन पड़े, पहिनव नहीं मैं कोनो ला, लेकिन पड़े हवय। तोरे? मोरेच। नाम लिखा है? मतलब दुनों भाई मिक्स पहिन लेथन, ऐसे वाला है, लेकिन मैं पहिनव नहीं ज्यादातर जूता, अचानक ही पहिनथव, इसे कम। अउ दो तीन ठन ह नीचे म फेंकाए पड़े, मतलब जेन ला अचानक पहिनथन ना, तेन मन नीचे पड़े, अउ ए मन एती। दे वाला जूता ल तो मैं शौक से ले रहे हूँ, वह दे पीला पीला दिखत ना वाला, लेकिन अब नहीं पहिनव, थोड़ा ज्यादा तड़क भड़क टाइप के लगथे ये नाम से, और बाकी सिंपल सिंपल वाला ल पहिनथव मैं। स्पोर्ट्स। हाँ, चलथन त वीडियो बनाए बर। ये मोर दाई बैठे हे, दाई मतलब अम्मा, यानी माँ। अब बड़ी काय की ते करे, हाँ, शाम का ना बिता दे बेटे हैं। ये देखो, तो चलथन नीचे की ओर। चाबी ल देना। चल रे जाबे, चल। ले आ बेच। हाँ। अभी मैं निकल गया हूँ घर से बाहर, और वो वाला घर जाथन, जहाँ वो रूम बने हैं ना, स्टूडियो टाइप के, मोरे रूम हरे, वहाँ जात हों। तो एक सुभाष ऑलराउंडर करके मोर चैनल हवय, ओला सब्सक्राइब कर लो। ओमें बढ़िया तगड़ा तगड़ा वीडियो देखे बर मिली, अऊ नया नया टाइप, हर बार अलग अलग कुछ, जो अभी तक नहीं देखे हो, अलग टाइप के छत्तीसगढ़ी में। तो चलथन, भाई ये दे आवत है, दुनों दुनों जाबो गाड़ी में। ये गाड़ी ल काहे कि पापा ले जाहाँ बोलथे, त ये वाला ल नहीं लेगन हमन। ये वाला ले जाथन, एमा पेट्रोल नहीं पड़े रहिसे, मतलब खाली, त एमा पेट्रोल डाल देथे। पेट्रोल डाले के बाद ले जाबो एला। कुछ अलग जाथे साला। तो पेट्रोल डाल के ये वाला गाड़ी ल घर म रख देथन, ये वाला ला। काबर कि पापा कहीं कहीं जाही, तो ये वाला लेगी नया वाला ला, अउ पुराना सेकंड हैंड में हमन ला वहाँ जाबो, काबर कि वहाँ जाना ही बस है ना, ये नाम से, अउ कहीं कहीं जाल पड़थे तो ओला ले जाए मेरे दादा। एक मन था। ये देखो मोर कवर म काली को दे, नया टाइप के कार्टून। आईना वाइना ल पोछ, वो देख तो कैसे कैसे दिखत मा। ये दे, ये मन ला पोछ ना। कल पापा दाढ़ी बने सोही ना। ये गाड़ी में पेट्रोल डले रहिसे, रखाए रहिसे, मतलब पेट्रोल नहीं रहिसे, चलत नहीं रहिसे, पोछ थोड़ा बहुत। तो स्टार्ट नहीं होत, अभी जस्ट पेट्रोल डलिस ना, तो थोड़ा टाइम में स्टार्ट होही, उतरे में टाइम लगी। चलो पोछ ले जब तक। अब ये वाला कॉपी ले जात हूँ मैं, ये निकालिस कहाँ कहाँ से, मोरे कॉपी हरे पता है। एमा का स्क्रिप्ट स्क्रिप्ट लिखे काम आही ना, वीडियो बनही त। तो ये पड़े रहिसे, कौन सा कॉपी है देख लेते हैं। ये मोर तो केमिस्ट्री कॉपी है यार, ये केमिस्ट्री कॉपी। दद्दा, का हालत होगे देख सकता हो। यहाँ दे कीटोन, कार्बोक्सी, कीटो, पतला वाला पेन दे तो माई। केमिस्ट्री कॉपी पड़े मोर, देख सकते हो पुराना। ये देखो, तो एकर पीछे साइड ये सिर्फ पूरा खाली पड़े ना, ये दे, ये मन में लिखे उखे काम आही करके। हवा, ये दे, का का लिखाय हे चेक करथन आज कॉपी में। अरे नहीं लगे, यहाँ दे पूरा केमिस्ट्री के है। पूरा हाइड्रोजन वाइड्रोजन। चलो छोड़ो, का हालत होगे देख सकते हो। ठीक है, ले जाथन, कोई दिक्कत नहीं। तो देख सकता हो, ये निकाल के, का बोलते हैं, प्लग, गाड़ी के प्लग निकाल के साफ करथे। और एमा के ये मन गायब हो गे रिस, नट वट, नट बोलते हैं यार, टेस्टर वेस्टर, जो भी है, तो ये गाड़ी के एमा के निकालिस हे, देख सकते हो डिग्गी के। और साफ सुथरा करत, मस्त पेट्रोल से धो धा के ओकर बाद चालू हुई। पूरा गाड़ी में यहाँ दे छीटा पड़े हवा सीमेंट के, दिक्कत है, निकलबे नहीं करत है। घर के काम चले तेन टाइम के हरे, अब एला निकालबे, रगड़बे तो साला वो प्लास्टिक हा घसड़ा जाती। ये नाम से निकालबे तो अपने आप धुलत धुलत कम हुई धीरे धीरे। ठीक है, वही लगे रहो। ईटा में फ्लोरिंग होए देख सकते हो, तो ईटा ल कैसे डिजाइन से जमा दे हो, दे देखो फ्लोरिंग होए ना वहाँ पास। 11 बज रहा है। लइका मन का का खेलत पता है, पैसा जीते हाथ अट्टक वट्टक, ये देखो। हमार जमाने में हमन भौरा खेलत रहन तब। हाँ, स्कूल जा रहन बे, भौरा नहीं खेलत रहन, स्कूल ले आके खेलन। बे, संडे। आके खेला। संडे के टाइम में खेलथे। आज संडे नहीं, शनिवार है सर। हाँ, तो कल तो है ना। हाँ। तो आदमी देख, अब तो हर दिन संडे। हमन घाम तापत हन, किसे पुरुषोत्तम? ये देखो, मतलब फुल ठंडे वाला तो बस। ठंड हवा है, थोड़ा बहुत धूप म रहिबे ना तो अच्छा लगथे। ज्यादा टाइम भी रही जाबे ना तो गर्मी लगथे, गर्मी लगे के बाद जस्ट छाँव जाबे, ठंडी लगथे, तो कंफ्यूज हो जाथन कइसे करन करके। ज्यादा घाम म रहिबे तो गर्मी, ज्यादा छाँव रहिबे ठंडी। अब ये गाड़ी स्टार्ट हो गया आखिर प्लग साफ करे के बाद, अब चलथन। पेन ल रखे हस? तो ये अंदर रखा गे अपन गाड़ी, और गाड़ी के बाद ये गेट ला बंद कर देथन अब अच्छा तरीके से अंदर से लॉक करके। अब ओकर बाद चलथन अपन यहाँ से, पहले अच्छा से लॉक करथन दोनों तरफ की तरफ। यहाँ से भी अउ यहाँ से भी करबो। त पहिली चलथन ऊपर, भाई करके आए। ताला लेके आते हैं, ताला कॉपी। हाँ, ताला और कॉपी लेके आबे। वो दे, ताला और कॉपी दोनों अंदर के। चाबी उहिच में रही, हाँ हाँ, दोनों लेकर। हाँ, चलथन। थोड़ा देर पहली मम्मी पापा आ रहिस यहाँ। दे ओमन ला का का बड़ी बड़ी करना रहिस, मोला बोलत रिस मम्मी हा, चल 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 करके, गाड़ी में लेगबे की के। लेकिन मैं है ना सो रेहेंव थोड़ा, तो पापा दुनों आ रिहिस, ओमन हा घूम के आ जाथन ऐसे कि। एक तो बड़ी बड़ी का का करी, सुखाईसे, अंदर म रहीस, तेन ला निकाल के चलथन। देखो अभी ऐसने पड़े ना, ये मेर ला, ये मेर अभी गद्दा आही अच्छा वाला, बड़े वाला, मोटा वाला थोड़ा। अब ये तो इसने मतलब घर में एक ठो गद्दा पड़े रहीस ना, अभी ओला लगाया हूँ इसने नॉर्मल सोए हुआ। तो यहाँ दे मोर ये सब पड़े हुआ है, एमा कैमरा फंसी मोबाइल के, मैं मोबाइल ही से बनाता हूँ, अभी कैमरा में नहीं बनाता हूँ, बाद में बनाहाँ। तो अभी यहाँ दे मोर पड़े सामान, रिंग लाइट वगैरह भी आही तो बनाहाँ। तो खैर अभी मोला वीडियो बनाना हे मस्त वाला, त अभी बनाहां। फिलहाल चार्जिंग लगा देथंव मोबाइल मा। ये देखो, एमा चलात हंव मस्त, एंड्रॉइड के भी रखे हंव ओला भी, अउ चार्जिंग लगात हंव। तो दोस्तों देख सकत हो, मैं अभी बैठ गे हंव व्लॉग बनात, लेकिन एमा अभी व्लॉग बनात हंव कैमरा मा, लेकिन इहीच कैमरा मा अइसने स्टैंड लगा के ना अभी वीडियो बनाए बर जात हंव मैं सुभाष ऑलराउंडर वाले चैनल मा। तो ओला सब्सक्राइब कर ले रइहा, एक घांव बोलत हंव, मजा आही, अच्छा वीडियो बनने वाला हे। तो चलो ओला बनाथन एला बंद कर। अभी मैं सोचत हंव ओमेगल मा वीडियो बनाहां। ओमेगल ऐसे वाला हे, जानथा ना आप मन ओमेगल ला? ओमा सब देश विदेश कहीं भी के कोई भी आदमी रैंडम अचानक आ जाथे, ओमन से बात करना रहिथे, कुछ भी करो, छोलो ओमन ला, मस्ती मजाक करो वाला वीडियो बनाथंव। तो देखथन अब सफल होथे कि नहीं, ट्राई देखथन। ऑलराउंडर वाले चैनल मा भी डालहां एला, अभी अउ बनाहां तेनो ला डालहां, एहू ला। अगर सफल होइस त अच्छा, चलो चलथन बनाथन। ये देखो, मोर हाथ हवाई मन ला लात हंव, ओला लाना। मोबाइल ला रखे हंव, फोन ला रखे हंव। वहाँ वीडियो बनात रहेंव, पता हे, रील्स वील्स अउ अपन बहुत सारा वीडियो कंप्लीट करे हंव। ओमेगल मा ना मस्त वाला वीडियो बना, पता हे, विदेशी मन करे एक से एक बात करे हंव, मगर का होइसे, स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन रहिसे, ये वाला त होगे, मगर जो मेन वॉइस वाला एक अउ कैमरा रहिसे वो बंद होगे रहिसे यार, मोला पता ही नहीं रहिसे। ए नाम से ना सब ला डिलीट करे ल पड़ गे, नहीं तो खतरा खतरा कॉमेडी वीडियो बात करे रहेंव विदेशी मन करा। अउ चलो ठीक हे, तो मैं खाना वाना खाए बर, नहा धो बर फिर आए हंव, 2:30 बजे अभी। तो यहाँ खाना पहली खाथंव मैं, बाद मा थोड़ा आधा घंटा रेस्ट करहां, ओकर बाद नहाहां, ओकर बाद फिर से जाहां, वीडियो वगैरह बनाना हे। तो रील्स वील्स कॉमेडी बनाए हंव, बहुत सारा बनातेच हंव, तो चलथन खाना खा लेथन भैया। खाना मा आज बने हे गोभी मटर सब्जी बने हे, तो ये खाथन। मम्मी एक कन अचार दे देना होही त, अचार वाला देबे मस्त, पुराना वाला मजा आथे, नया वाला मत देबे। तो ये वाला अचार मस्त लगथे मोला पता हे, पुराना एक नंबर लगथे, त एमा खाथंव मैं खाना। तो दोस्तों अभी हमन आए हन गार्डन, भाई मन आए रहिसे बिलासपुर से, बिलासपुर के पास हे सीपत, वहाँ से आए रहिन भाई मन हा। तो मिले बर आइसे यहाँ, तो अभी गार्डन साइड आए हन हमन, काबर कि रोड मा खड़े होना अच्छा नहीं लगे। अइसने मस्त बहुत जन आथे भाई मन हा मिले बर, अउ मजा आथे, मोला अच्छा भी लगथे, काबर कि सब सपोर्ट करथे, वीडियो वीडियो देखथे भाई मन हा, तो मोला अच्छा लगथे। ऐसे बहुत जन आथे, मस्त मजा आथे। सब कोई सपोर्ट करहा। धन्यवाद। यहाँ आके मैं बैठे हंव, यहाँ एक ठन अउ मस्त वाला रील बनात रहेंव, बनाई डले हंव, खैर खतम होगे, ओकर बाद बैठे हंव मस्त ओती लेत रह पानी, मतलब रील जो याद आथे कॉमेडी वाला बना देथंव। अब अउ एकाध ठन अउ रील बना ही देथंव यार, मस्त। पियत हन देख सकत हो, सब अलग अलग, ये वाला कप अलग, ये वाला मैं पीथंव कि रखे हंव, तेला ले ली, ज्यादा आथे तेन वाला ला दे मां। अब ये वाला अलग, ये वाला अलग, अलग अलग टाइप के चाय मिलत हे आज हमन ला घर मा, पता नहीं माँ मोर का करथे। देखो चाय पिए टाइम होगे। मोर मा ज्यादा डाले कर, मैं ज्यादा पीथंव। तो चाय पिए मा ज्यादा मजा आथे। जानत हंव। एक दूध चाय। पतंजलि चाय, चाय वाले चाय। दूध चाय। मजा आ जाथे, पता हे, चाय पिए मा। बचपन से बहुत ज्यादा पिए हंव, आधा आधा गिलास चाय पिए हंव पहली छोटे रहेंव त। सुबे ले 5 या 6 बजे ले उठा दे हमर दादी दादा रहीस ना, तो ओमन हा ना या मोटा के रोटी बनावे, अंगाकर रोटी, अउ चाय आधा गिलास एक गिलास पियावे, ओमा खावन त मजा आ जावे। तभी आदत हो गे ज्यादा चाय पीथन। तो अब बहुत दिन बाद हमन पहुंचे हन टेढ़ी टेढ़ा। पीछे मा मोबाइल भी धरे, ऐसे दिखा रहे। चाचा झूमो। अपन ला नहीं दिखावत हे टूरा ह। त हमन टेढ़ी टेढ़ा करत हन। अउ वो साइड देखा, दो तीन झन मन हमर सगा सोदर। हमन मस्त घूम घाम के आके बैठ के टेढ़ी टेढ़ा करत हन। बहुत दिन बाद बचपन याद आ गे। बचपन तो खैर रोज याद आथे, अउ बड़ेच कब होए हमन, अभी भी बचपन हे। एकदम सही बात। मतलब जब से सोचत हन बड़े होबो, वो तो होतेच हन बड़े, लेकिन दिमाग अभी भी बड़े मन टाइप थोड़ा बहुत आहे। मतलब दिमाग उमाग सब आगे, तभो ले बचपना घुसेच पड़े हमारे अंदर। हर चीज मा। अउ मजा भी आथे। अरे! अब रुक, मैं करके देखथंव। बहुत दूर करके देखा। ये देख, ऐसे करना है तेरे को। ये देख, ऐसे हो जाते हैं। देख, अबे झटका दे, ऊपर चढ़ के दे, ऊपर। रुक, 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 रुक। बड़ा ही लगते हो। कोई नहीं रहे। वन, टू, थ्री। अबे फेंक दे रहा है अभी। वापस, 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 वापस। ये देख, सुभाष का टेक्निक है, जबकि सुभाष मेरे से कम है। तेरी नहीं हुआ, रुक, रुक। वन, टू, अबे, अबे सामान गायब हो जाएगा। सामान गायब। वापस खींच दिया। अब उठा, उठा। One, two. अबे तो टेक्निक में समझ में आ गया। हल्का करा था। चल, चल। मैं मर जाऊंगा, ये कहाँ जाऊंगा? तो आ गेंव मैं, दोस्त यार मन करा मस्त हमन मस्ती वस्ती करत रहेन, गार्डन मा बैठे रहेन। ओकर बाद अब चलथन, खाना खाथन, घर आ गे हंव त भैया भूख लगत हे, चलो। मोर माँ बैठ गे हे खाना दे बर मोला, दे डलिस खाना। अउ सब्जी देख के बोलत हंव, देखथन कैसे करत हे। ये देखो का सब्जी बनाए हे, चिकन। रोजे के रोजे चिकन बनाथे मोर माँ। चिकन नहीं तो मछली, एक दिन चिकन एक दिन मछली, ऐसे चलथे ना। रोज के रोज बोर हो जाथन कि। कैसे लगत हे सब्जी बनाके, कैसे लगत हे? मैं नहीं करंव तोर से बात, तें बहुत बदमाश हस। क्या हो जाथे यार मम्मी? एती देख। नी देखंव मैं। काबर? चल खा ले, ओ मीनू आ जाई, कैमरा बंद कर। यार चल ठीक, मैं खा देथंव, परेशान। दोस्तों, हो गे मोर खाना, अब घर साइड से नीचे आथंव, बाद मा एडिटिंग करहां थोड़ा टाइम बाद। एती का देखत हे पापा, सो सो के का देखत हे, टीवी देखत हे। महूं टीवी भी देख लेथंव थोड़ा बहुत। अउ टाइम कितना हो गे? 9:15 हो गे। खैर, मोला एडिटिंग करना हे, हाँ, व्लॉग ला भी एडिट करना हे, अउ मोर ऑलराउंडर चैनल बर जो वीडियो एडिट करे, मतलब शूट करे हंव ना, ओला भी तगड़ा टाइप के एडिट करना हे। ओकर एडिटिंग मा बहुत टाइम लगे, ए नाम से। बस हो जाए, तो व्लॉग ला एंड कर देथंव, ओकर बाद एडिटिंग करहां, ओकर बाद सोहां भी, अभी वीडियो वीडियो भी डालना हे। तो आप मन ला वीडियो कैसे लगिस, कमेंट मा जरूर बताहा। मिलथन अगले व्लॉग मा। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़, बाय।